Hello? Ai, tawace, macero ŋo tawace, ñakar tawan ñakara. Ñere ñakara roro. Wai, mace, lemu lo le ŋaro rota camba ke, ane lemu lo rota tene, kawaja ðane rota cum kame, ðau. Wai, ñere ñasakafi ña, ñana rota na ñaɽwata ðǝmo ta ɽwata English e. Ma cita kwa cane, ñaka ñere mukwa teke cancan. Ñakato, ñaka teða. Nuje ke jaŋa tata tuje ke sakafi na ne wala kuŋu. La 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 la. Ŋen ŋere kojenta tuje ka sakafi. Nekane wala kuŋu. Tuje kojenta ka sakafi ŋuji kele ŋe toða kuŋu na no rumwarna cuŋu. Ana ŋale ŋe tegal ŋe ta wala gel jela munco. Ya na ke ŋaran na can ñere ña ñaɽwata ðǝmo talwata English lajo ðǝmwarǝŋ. Maco, maco, maco te pe ŋen ŋarto to ŋena maco. Na ŋen ŋi ðara aŋa ta to ke can ŋin ŋir den. La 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 la, ñakato, ñakato. Atiŋe ŋen ŋantu jiga teka ñere ñasakafi, baden ŋen rojenṯrotana, ole kendri kanga jenṯrotana ma. Wai, aga jwa teka werneja. La la cini. Ole kendri gǝwërðǝnia. Nǝgǝwëgǝrinia nǝga tena ðama. Gawajintu loga. Yani aṯa ole gǝwëgǝrinia te digital ro taŋǝwërðǝnǝ ma. Gawajintu loga. Lakin ato ole gera ŋurni, yani gera huruf yani. Kanga jajo teŋa ŋurni yani, wa teŋa ŋaji yani ŋurni ai wonon jane. Anon ga nigal ŋi teŋa gajen ŋurni sato. Yani huruf yani. Ato ole gera huruf kan negri na kojentrotan, lakin ole kendriki kojentro loga. Ai gitur gitur ta karo taña wi ðone. Nu lijir kutin tara ta sakafi mana aga na ðola kukola. Niŋe tola kukola niŋe tara niŋe tawle gil lijila men lijilo men tiŋma. Wai, aga na dite firfir aga ta ñere ñasakafi. La ŋen ŋapina ma. Ega neŋara na firfir ŋana na lo kwaji lo ñata la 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 ñere ña, ñere musakafin ñana ɽwata ðǝmwarǝŋa. La la aga na ɽwata take tabi. La ŋen ŋapi, ŋen ŋapi le ñaga banjini le ña. Ya sani ñarol jino ole ke oŋo pe ñaŋa jinða la ñakatoma ñakareði yaro. Ai la ŋen ŋapi, ŋen ŋapi gadare lalwata tan ŋen ŋana ŋe tiñande gane ŋara na ŋen ŋa ne wonde jenda ta ñere ñasakafi maje ŋen ŋa ŋarto ko ŋen te wonde. Ŋen ŋapi je adi jare diŋa buter ŋa tawaje ala ŋarti ŋen ŋapi. Ŋen ma ŋajo firfir, ŋajo, ega neŋara na lakin ŋama jigi ni tawtu. Lijiro ñe firfir leram gule watla sakafi la ne ðole. Ai la ŋen ŋa palarti.